मोरी मइयन हो, ई हमार ददई, कुल दुश्मन हमार भतरा काटी ने, हमार भैंसिया वाला घरिया जरा दिहिन बपई। अरे मोरी मैया हो, भल कहा हमार भैंसिया बच गई दादा, भल कहा हमार भैंसिया नाई बन्हे रहन मोरे बप्पा हो, नाई त हमार धनो जात धर्मो जात बपई। ना जाने कवन दुश्मनिया रहा, अरे दुश्मनिया हमरे ऊपर उतार ले होतू भतरा काटा हो। काहे हमार छपरवा फूकियो, काहे फूकियो हो, काहे फूकियो? अरे ये दहिजरा के पुतवा भतार काटी ने। अरे तोहन के दुश्मनी अदा करे के रहा तो हमसे करे होते रे। अरे हमसे आके लड़ते, काहे हमरे धना धर्मवा फूके, काहे ददई रे? ए मोरी मैया, कैसे मसक्कत कइके, मर मजूरी कइके छपरा छवाए रहन ददई। उ हमार नास करवा दिहिन या ठंडी में बपई, जीव के जरना। हमार भैंसिया कहाँ रही रे मइयने? अरे रोज रोज कही थे बनवरिया, "चल भैंसिया लगा सोवा जाई, चल सोवा जाई ददई," लेकिन नाई, नाई आवत सोवे दहिजरा का पुतवा। अगर आज हियाँ सोवइ आवत त केहू भतार काटो का औकात नाई रहा कि आग लगाई दी। अरे ददई हो, तो दहिजरा के पुतवा के बहुभोज रहा, माना गए होई तो काहे क चक्कर अइबे करी, त उहीं पौने मौका पा के चौका मार लिहिस ददई, फूक दिहिस हमार धना दौलतवा, फूक दिहिस ददई। ये बड़की अम्मा, ई कैसे अगिया लाग है दादा? हाँ, कैसे लाग है? उ भहर भहर बरत रहा बड़की अम्मा कि राम जाने एकदम, देखा तू मोट मोट सिल्ली अस लकड़ी बाटे, अब क्या बम्पर बरत रहा। अरे हमही दादा चिल्लानन कि आग लाग बाटे, बड़की दीदी भैंसे छपरा में आग लाग बाटे। तब दादा दू चार घर के मनई बटुर के मोटर चला पानी फट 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 खूब मारत रहन दादा। उल्ले से बम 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 अगिया फेंका है हमारे अम्मा कि का बताई, गजब का राम जाने। अब भैंसिया शुक्र करो घरिया में नाई बान्ही रही, नहीं तो राम जाने भैंसिया से राम जाने कौन हालत पे होवत। हे दुलहिन ना रोवा, हमार दुलहिन ना रोवा दादा, का ना जने के या दुश्मनी अदा कर दिहिस ई, कैसे का भा है? कौनो बात हुआ, झगड़ा टंटा भ रहा का केहू से? अरे नाहीं पोखरा है अम्मा, कौनो झगड़ा टंटा केहू से हमसे नाई भा है, ना जानी कवन दुश्मनी अदा कर दी दादा। अरे उहाँ गए नाई रहन, वहीं के बहुभोजवा रहा तो बोलावत रही, "नाई भौजी चली आऊ, भौजी चली आऊ।" राम जाने जीव नाई माना चली गए, हियाँ देखत है बच्ची भल कहा चिल्लात गई। बच गए दादा, आधा जर गए, आधा बच गए, आधा कवन बचे फायदा बाटा जब पूरा ही अब फिर से घर छवावे क परी। अरे बड़की अम्मा, शुक्र करो हमार भैंसिया नाहीं रही, नाहीं त ददई हम तो मरी होई, तब तक यहाँ खड़ी नाहीं होई दादा हो। जा ना रो हमार दुलहिन ना रो, जनबे करा तू दुश्मन के कौनो कमी नाहीं रहत है। सोचत हन केकर का पाई फूक ताप देई, ठीक है? ऐसे हमार नाहीं देखे रहू, तेउरसा मारिस पूरा गेहुँवा, ऐसे भवा कि गेहुँवा 4 बीघा राम जाने फूक दिस, हमरे रोवे आँस नाई गिरत रहा, खून गिरत रहा, खून। हाँ, ये हमें रोवाई हमरे 4 दिन भरती रहन, 4 दिन ना अन्न ना पानी, कुछ खात पियत नाई रहन। सदमा म चली गए रहन। हाँ, डॉक्टर कहिस कि इन्हें ज्यादा वैसे स्ट्रेस ना करियो, नहीं तो इनके कौनो जिंदगी के सहारा नाई बा, रही हैं कि नाई रही हैं। का करी दुलहिन, टेंशनवा तो रहा थै, केतना भगावे के कोशिश करा कि हटाओ जाए दे, हटाओ जाए दे, लेकिन नाई जा, दिमकवा से नाई उतरा दुलहिन। समझी थे कुल बतिया, हमरे ऊपर बीता बाटे, गुजरा बाटे, जानू दुलहिन। अरे हमारे जिज्जी हो, अरे हमारे जिज्जी, तोहरे साथे बहुत गलत है, हमारे जिज्जी। कहाँ रहू हमार जिज्जी, कुल करत होत ना दिया कि जिज्जी हो। हाँ, हमार जिज्जी कहाँ रहू दादा? हम तो दादा डराई गइन कि भैंसिया जिज्जी घरिया म रोज बान्हा थी, आज भैंसिया होई तो कवन दशा बीतत होई ददई। आय हमार जिज्जी, हे जिज्जी। अरे लड़का देखना बहिनी, का करी, हमरा जिंदगिया में खुशी सुख नाई लिखा बाटे, नाई लिखा बाटे। सुख तो हमरे घर वालन के नाते नाई बाटे, और खुशी तो हमरे पूरे दुश्मनन के नाते नाई बाटे। देखत है, बगलिया बिजलिया खंभवा रहा, कहूँ लप्पा छुआन होत, राम जाने पूरा गउवाँ नाश होई गोत, पूरा गउवाँ। इतना कुल दुश्मनी करे हैं हमरे सोझे। और जान पाए जाने भगवान, त पुलिस थाना हम एक कर देइत, पूरा जाइत, हाँ, बिना फंसाए हम छोड़ित नाई। कारावास करवाइत दहिजरा क पुतलुआ का, भतार काटलुआ का। अरे दुश्मनी अदा करे क रहा, कौनो बात होत तो हमसे आए होतू, कहतू यस वस है त हम निपटारा करित। अरे फूके का पाइउ है, का पाइउ फूके? इतना मेहनत से ठंडी में हम पिछले ठंडी में काट काट के, इतना बरफ परत रहा, काट काट के लाइन मूजा गज करड़ा कुल छवाइन, अब की भतार काटे फूक दिहिन हमार, फूक दिहिन छपरा, कुल लकड़ी वकड़ी कहाँ पाइब? बहुत नरक कइ देइन, सोचा थी बड़की जिज्जी या गउवाँ म ना रहे, चली जाए, काहे से बहुत बनाए दे है ना, ई नाते अब बिगाड़त है कुल माई लोग। ना रो हमारी जिज्जी, का करबू, कुल वैसे भतरा काटी हुआ थी, सोचा थी बस ठीक सलामत हैं, सुखी हैं, खुश हैं, रहे ना दी हमारी जिज्जी। ऐसे ऐसे कुल करा थी माई लोग, ऐसे करा थी, जनतिउ नाई दुश्मनिया। हाँ, हमारे जिज्जी ना रो दादा ना रो, भल कहा शुक्र मनाओ भगवान के, लाख लाख शुक्रिया कि भैंसिया बच गए हमार ददई, नहीं तो भैंसिया छटपटा छटपटा मर जात। हमरा सबके करेजवा ऐसे जिंदे बहरवा आ के तड़फत, ऐसे कूदत। कौनो अच्छा करम करे रहेन, कौनो अच्छा करम करे रहेन दादा, जौन हमार भैंसिया नसीब से भैंसिया घरिया म नाई बान्हेन, कहेन वहाँ से आइब तब बान्हब। जाई खाए पिए, बलाए हैं, बेल वेल दी पूड़ी उड़ी है। वहाँ से आए तब भैंसिया बान्हब, अब गऊ जाने भैंसिया पहिले बान्ह के गए होई, त हमार त धना धर्म कुल जात, कुल जात दादा। अब परनवा तोल के त मर जात। अब बनवारी भैया कहाँ हैं जिज्जी हो, कहाँ हैं न वह? देखो बहिनी, एतना एतना कांड होइ गए, लेकिन ओका कौनो होश खबर नाई बा, कौनो खोज खबर नाई बाटे हैं। हम बहुत कचाई गए यह गाँव वालन से, अपने मर्दे से, अपने बूढ़ी बूढ़ा से बहुत कचाई गए दादा, बहुतै। अच्छा चला हमारे जिज्जी घरे, जिज्जी थोड़ा शांति ले आ हमारे जिज्जी, नाहीं तोहरी तबीयत खराब हो जाए जिज्जी, तो बड़ा दिक्कत हो जाए जिज्जी। तो इसे थोड़ी सी रो दिया थू ना, तो उसे तोहरा तबीयत डैमेज हो जात है। हमारे जिज्जी चला घरे, हमारे जिज्जी लेटा आराम करा, दुइ कवर खा जिज्जी, चला चला हमारे जिज्जी। हम तुहें अइसन हालत में नाई देख सकित दादा, नाहीं तुहें कुछ होइ जाई त हमरा सब जी नाहीं पाउब, जीते जी मर जाब हमारे जिज्जी हो।